ᱢᱟᱡᱷᱮ ᱢᱟᱡᱷᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱚᱱᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱰᱩᱠᱮᱥᱚᱱ ᱢᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤᱠ ᱢᱟᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱴ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱡᱷᱮ ᱢᱟᱡᱷᱮ ᱜᱚᱞᱯᱚ ᱮᱱᱰ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱞ ᱥᱟᱱᱟᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱚᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱷᱟᱵᱽᱱᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱩᱱᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱣᱟᱨᱰ ᱥᱴᱚᱠ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱣᱟᱨᱰ ᱥᱴᱚᱠ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱯᱟᱱᱛᱮ ᱛᱮᱜᱮ ᱥᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱯᱟᱸᱡᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱯᱴᱟᱨ ᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱪᱮᱯᱴᱟᱨ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱤᱱᱳᱱᱤᱢᱟᱥ ᱣᱟᱨᱰ, ᱥᱤᱱᱳᱱᱤᱢ᱾ ᱥᱤᱱᱳᱱᱤᱢ ᱢᱤᱱᱥ ᱫᱚ ᱯᱚᱨᱭᱟᱭᱵᱟᱪᱤ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱥᱮ ᱢᱤᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱣᱟᱨᱰ᱾ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱛ᱾ ᱚᱛ, ᱚᱛ ᱫᱚ ᱟᱨᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ, ᱚᱛ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱟᱨᱚ ᱪᱮᱫ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱚᱛ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ, ᱦᱟᱥᱟ, ᱵᱷᱩᱢᱤ᱾ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱫᱚ ᱡᱚᱫᱤᱭᱳ ᱦᱤᱱᱫᱤ ᱥᱮ ᱵᱟᱝᱞᱟ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱴ ᱥᱟᱢᱴᱟᱭᱢᱥ ᱯᱳᱭᱮᱴᱤᱠ ᱞᱮᱝᱜᱩᱭᱮᱡᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱭ ᱛᱷᱤᱝᱠ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱴ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱮᱵᱷᱚᱭᱮᱰ ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱪᱪᱷᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱛ ᱫᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ, ᱦᱟᱥᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱣᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱭᱳ᱾ ᱟᱭᱳ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱮᱱᱴᱤᱢᱮᱱᱴᱟᱞ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱞ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱞᱟᱭᱤᱯᱷ ᱨᱮᱦᱚᱸ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱟᱭᱳ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮ ᱟᱨᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱜᱚᱜᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱚᱜᱚ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱮᱸᱜᱟᱛ ᱟᱨ ᱛᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱛᱮ ᱟᱭᱳ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱚᱢᱚᱱ᱾ ᱚᱢᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ, ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱳᱭᱮᱢ ᱠᱚ ᱚᱞᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ, ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱣᱟᱨᱰ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱤᱱᱥ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱨᱳᱢᱟᱱᱴᱤᱠ ᱣᱟᱨᱰ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳᱠᱮ, ᱛᱚ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱚᱢᱚᱱ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱚᱢᱚᱱ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱞ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱡᱟᱱᱟᱢ, ᱯᱚᱴᱠᱚᱡ ᱥᱮ ᱵᱩᱥᱟᱹᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱣᱟᱨᱰᱥ ᱦᱚᱸ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱫᱚᱧ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱹᱧ ᱜᱤᱛᱤᱡ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱚᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱤ ᱛᱚᱞᱥᱟᱝ ᱜᱤᱰᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱚᱵᱚᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱛᱤᱭᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱚ ᱛᱚᱞᱥᱟᱝ, ᱚᱵᱚᱨ, ᱛᱤᱭᱟᱹᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱣᱟᱨᱰ᱾ ᱪᱮᱫ ᱨᱮᱱᱟᱜ? ᱜᱤᱛᱤᱡ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱮᱱᱰ ᱞᱟᱥᱴ ᱚᱯᱷ ᱚᱞ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱛᱳᱯᱳ᱾ ᱛᱳᱯᱳ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱚᱠᱚᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱯᱟᱭᱨᱟᱜ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱛᱩᱯᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱳᱯᱳ ᱣᱟᱨᱰ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱳ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱩ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱩᱯᱩ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱲᱚᱜ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱨᱮᱭᱟᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱫᱚ ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱛᱩᱯᱩ ᱞᱮᱱᱜᱮ, ᱪᱚᱞᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱛᱷᱤᱝ ᱞᱮᱱᱜᱮ, ᱥᱱᱟᱱ ᱥᱮ ᱛᱩᱯᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱜᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱯᱟᱭᱨᱟᱜ ᱮᱱᱰ ᱩᱢ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱣᱟᱨᱰᱥ᱾